Hei. Oi. Nak kueh kau? Aduh, nanjung, ken, sampai nih kau te rewen ni tampim. Aduh. Nak kueh, ken? Nak tuh kia aku tuh. Boh, yo, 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 tame, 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 yo. Bara kueh kau tuh, ken, nak kueh jalanam tuh nah? Eh, nak barima nggau kare janda lah, kasaran jalan tuh ih aku tuh. Wah, bujur-bujur aum, ken. Tuh je nggau janda kau. Dia kea je bujang? Bahali, Mang, wayah tuh nah. Oh, iye lah. Bujang status bewei wayah tuh nah. Akai. Keleh janda asli sinde. Hei, buem. Ela-ela idun ie. Tutu, masih tes. Oh, iye lah. Hei. Rima ikau tuh rancak jaka je cawok-cawok lah. Berarti le, rancak. Lah, salah mahas samantara jite. Oh, iye lah. Bahali ndai. Oke. Iye, iye. Eh, nanu, narai auh kabar ngaju nih? Nampi kea bapam nah? Sama kilau uluh ih gawin ewen ngaju nah, Mang. Tepe-tepe, nyawu-nyawu te. Oh. Malamang ampi nang atang. Hau lah. Kilau uluh bahut te gawie. Dia je dejek terus, dejek terus kuan uluh nah. Dia. Oh, iye. Dia, uluh manega. Kute ih, kute te pandau. Kilau ampi didung janda, ken. Uluh ih kare bakilo atun te gitang baun. Bujur aum, je bakilo kea. Narai je kilo? Hah? Narai auh je dinu te? Puya je pas batang je kilo je auh kute. Oh, puya. Jangan tuh je malengkeng-lengkeng kau jadi kau. Dia. Dia lah, ken. Dia. Iye, segen lah. Eh, ampin Palangka Raya tuh nah. Rami sakalinya lah. Oh, ken dia puji kah tembus Palangka tuh, ken? Harun sinde tuh ih tembus Palangka Raya. Akui, akui, kangaju-ngaju aum, ken. Hei, iye, tau nampi. Aku tuh nah handak masuh pang nyelu bihin, tapi balang aku tuh, dia belai je mimbit duit tanggung-tanggung masuh. Oh. Paling dia te 1-2 M lah, kalute. Narai auh je M jite nah? Hah, tawa. M je miliaran kuan uluh bahut nah. Yo, je yar-yar kuan uluh wih nah, miliar. Eh, mias, untung dia jaga ikutan lah. Yo gak. Udah sayang gaul. Sayang gaul. Tuh ampin Palangka tuh, ken. Ikau dia tawa kalau, ken, sajarah mamam tuh je umba mambangun Palangka. Hau, jaku tawa, Mang, mun ja ikau mander metuh tuh. Boh, ikau dia katawa. Tawam bundaran hai melai bentuk bundaran te? Eweh mbangun kuam? Beken pang je ikau kuang, Mang. Boh. Jelas ih te tukang bangunan nah. Oh, iye, iye. Amun jaku bangun nah te, dia bundaran ara. Bunter. Bunter. Dia je bundaran lah, bunter. Ikau dia katawa kalau. Dia. Je helu kantor gubernur te, petak eweh kuam bihin? Eweh te, ayum? Boh. Narai kuam? Nyame nih, Mang, tau penerengan tuh sambil kea nutup-nutup kuluk kueh aku. Boh. Ye, mikeh kea kicas nih kuan mamam tuh. Tawam je melai kantor gubernur te petak eweh kuam? Iyo. Dia katawa pasti. Dia. Jite te petak ain uluh. Ain uluh. Ja ayungku. Nyangka ayum lah aku nah, Mang. Boh, dia, ken. Amun je ayungku te dia aku tuh ampi pambelumku. Sara dia je kuan uluh nah je roda telu. Yo, bajai. Nah, beken, ken. Tawam je roda telu kuan uluh nah? Narai te? Pesawat. Pesawat. Yo, sara dia je mainan barangai, ken. Je narai te mahal je bayar wayah tuh. Boh, iye, dia bau. Dia bayar je mahal. Kecuali mani nah, mahi te kea bayar wayah tuh, ken. Yo. Te lah. Palangka tuh. Amun ikau. Mias. Kalau katawa, Palangka te mahit dan mani dibayar, Palangka lah. Iye nah. Maluja ih je dia ngapa tuh nah. Dia bau. Dia bayar, je beken uras bayar ih. Tawam, ken? Narai? Je Hotel Aquarius te tawam? Yo, lepas ku nang kalawan endau. Oh, iye te. Iye, bujur, pasti ikau nanjung nyuru hete kalau. Yo pang. Je nanjung pai pang nak kalawan aku. Nyewutku ikau nanjung pai nyuru hete. Iye. Jaka aku tawa ikau endau mahalau hete, langsung ih ikau tame guang Aquarius te. Ja buka reke jana aku tuh nah, Mang. Buka. Mander akan mamam tuh mun dia buka. Iye, iye. Eweh kuam tempun saham nah? Eweh? Uluh, dia ain mamam tuh. Nyewutku ikau nah, Mang. Dia, ken. Nampa aku taharap ih dengam. Oh, tege kea ain mamam tuh saham lete, tapi dia kea je hai. 37,5% nih ain mamam lete. Nah, kueh duit je tabalik? Boh. Tabalik pindah ya, Mang. Tabalik pindah. Tabalik pindah. Sampai ayu matei kalaparan je kalau bete. Aduh. Sambil mahayal nah, jaka dia en. Dia bau sambil mahayal, dia aku ambil janda. Janda. Eh, jatun tanu janda tuh bara endau. Jatun kare tapasuru. Jamin, ken. Amun ikau manggau janda, kareh mamam nggau akam. Gau, Mang. Jamin ih. Eweh kuam mamam melai Palangka tuh nah? Ikau nak katawa, misek bewei uluh Palangka tuh dengan mamam tuh. Uras kasene uluh ih reke. Ya, dalam sini. Eh, mamam tuh sama uluh biasa kia. Eh, nampi nih, ken, parjalanan bara ngaju endau, mangat lah? Eh, bahali ku mander, Mang, ampin jalan ngaju nih. Boh. Tege kea pang je kaniha bara helu. Bujur-bujur aum. Balap ih jalan ngaju, sama aspal licin Korea kuan uluh nah. Wei, mias lah. Iyo. Jaka je bitik te tau manjatu kare aku mahalau. Haranan kalisen lah. Tuh talantar kute lah. Akai, mias auh terus te. Eh, nah narai auh kabar jalan melai Bukit Sabun ngaju? Bukit Sabun lewu nah. Yo. Ampi bihin Bukit Sabun te, wayah tuh ngubah uluh jadi bukit narai te nah, Bukit Sampo nah wayah tuh ara. Akai, ja lah Bukit Sabun. Dia ndai Bukit Sabun ara. Dia, Bukit Sampo nah. Bukit Sampo. Yo, bicara putak tuh te nah. Akui. Putak kamias. Aku tuh male tege rencana handak murik ku mungkin. Iyo, kan kueh jalanan, Mang? Boh, handak anu, handak maubah Bukit Sabun te, kuangku handak duan kare petak te nah mangat nampa jadi sabun. Iyo, iyo. Iyo, jite je mangat akan anak sakula, manjadi tau lepah sabun, ikau tengah habut akan. Ye, bujur aum. Keleh duan bukit jite. Mahi aku te barima te, ken, akan je para jomblo nah. Iyo. Tawam kalau amun je para jomblo nah, te amun je kare kasepian alem Minggu te. Nah, rowong-rowong ih sabun te. Nah, ya, jite je maksudku nah, ken. Jite. Makanya aku handak nampa jite nah akan penerus kawan jomblo nah. Penerus, pasti ya gitu. Pasti lepah duit ewen lah. Yo, kira-kira ikau tuh, pasti ikau tuh are rancak musik sabun kalau. Jatun, Mang, aku tuh. Jatun. Akai, nyewutku rancak. Jatun, ja puji. Kareh amun aku nampa produk sabun te, ken, ingat ikau ara lah, aran produk sabun te. Narai? Coli. Oh, Coli. Yo. Kareh nampa plang hai-hai melai bentuk bundaran nih. Produk sabun Coli, kute. Ingat, ingat, ingat lah. Ingat. Ain mamam te produk te mun tengah kareh nulis. Yo. Produk sabun Coli. En ikau tuh jalanam tuh nah nak kueh, ken? Manggau janda kuangku nah aku tuh, jatun anu, jatun tapasuru bara endau. Ikau manggau janda melai Palangka tuh, ken, bahali mander akam ih. Tuh je bujang, ken, kilau janda kia. Iyo, jite nah, bedari sinde nggau janda kuangku endau, Mang, nah. Nah, mun ikau nggau janda, ku mander akam. Are eka, ken. Are lah. Yo. Yo, la kueh eka, la kueh? Yo, mander. Alem kareh magah ikau. Tau. Tapi aku tuh gitangku ikau tuh bingung nggau kare ekam melai. En ikau tuh tege eka melai? Tege, Mang, tege. Ai, nyewutku. Bara kueh ikau je nanjung nah, ken, bara kueh? Nanjung tuh nah bara ngaju nak ngawa aku tuh nah, Mang. Akui, akui, mias katanjungmu. Yo. Hei. Handak bara hunjun kan penda nah bahali, jatun jalan penda. Nah, mun hunjun kan penda, ken, kilau tajak terus mun bahut nah. Yo. Yo, sampai tuh ih aku. Boh, sampai tuh kah, ken? Sampai tuh ih. Boh, iye kah? Iye, iye. Yo lah. Yo. Kira-kira, ken, barangai ba ampi kau tuh, ken. Boh. Nak kalau ndai, huma je likut te, humangku nah hete te. Oh, jite. Yo, nak kalau. Oi, lapak mias lah. Mander. Yo, yo, yo te, ken, yo. Yo lah. Yo.